ကဲ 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 ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ သမူသကိးပုၢ်ဝဲၢ်နီၢ်ကၠီ ဒ့မုၣ်ဒ့ခွါခဲလၢာ်, မ်သုကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဘၣ်မုာ်သးဖှံကိးနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်. တဂီၤညါအံၤ အဝဲယကတဲလီၤဝဲဒၣ် တၢ်ကစီၣ်ဖိကိးဝဲဒၣ် တခါခံခါသၢခါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ဒုးတၢတၢတခါ အဝဲဘၣ်ဃးလၢကၣ်ကီၤမၠိန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ကပစ 23 တၢ်အိၣ်သး အဂ့ၢ်အကျိၤတၢတခါ, ဒီးခံခါတခါ လၢမါတလ့အပူၤ အဝဲဆီၣ်ဆီၣ် ပှၤဆါထူအဆဲး ဘၣ်တၢ်တမံတဲာ် ဘၣ်တၢ် လဲၤအီၣ်ဟုၣ်အီၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးသၢခါတခါ ဘၣ်ဃးဒီးယမဲာ်သ့ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ ပယီၤအသုး lobby မီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ လၢအဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးဒီးပှၤလီၤအုးဝဲဒၣ်ပှၤ 700 ဘျဲၣ် ဒီးအဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် အတၢ်သူၣ်ခုသးခု အဂ့ၢ်အကျိၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲအီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတၢတၢတခါန့ၣ် အဝဲ ယၤကိၢ် ခေတ်သစ် မ့ၢ်နီၤ, ခေတ်သစ် media တဲပာ်ဖျါထီၣ်ဒၣ်ဖဲ 16 သီအနံၤ လၢအဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးဒီးကၣ်ကီၤမၠိန့ၣ် လၢကပစအိၣ်သိၣ်လိာ်သးဖဲန့ၣ်လီၤ. ကပစ နဆဲးသိ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ထုးထီၣ်ဝဲဒၣ် ပယီၤသုးအတၢ်ပီးတၢ်လီ ခီပညီတၢ်စုကဝဲၤတၢ်ပီးတၢ်လီ သုးအတၢ်ပီးတၢ်လီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် အဝဲကၣ်ကီၤမၠိန့ၣ်န့ၣ် ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢ PDF သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤမၤပှၤဒုးတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် နုာ်လီၤဘူးထီၣ်အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ်တၢ်ကလုၢ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ် လၢအဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤနဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် ခီပညီန့ၣ် ကယဲၢ်မုၢ်လၢသုးဖိသုးမါ ဒီးသုးအဟံၣ်ဖိဃီဖိ ဒီးပကတဲလၢသုးအဒံၣ်အဖိ လၢအညါကၢ်ညါဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤခဲလၢာ်ကဘၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤလၢဟးထီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကတဲလၢဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢအိၣ်လၢဝ့ၢ်တကိး ဟဲဝ့ၢ်တကိးဒီးက့ၤဆှၢဆူဝ့ၢ်တကိး, အိၣ်လၢအဝဲန့ၣ်မါတလံဒီးက့ၤဆှၢဆူမါတလံအဝ့ၢ်ပူၤ, အိၣ်လၢစကဲဒီးက့ၤဆှၢဆူစကဲအဝ့ၢ်ပူၤ, ဒီးအိၣ်လၢအဝဲပကတဲန့ၣ်ပံၤဒီးက့ၤဆှၢဆူန့ၣ်ပံၤဒီး, ဒီးပှၤတနီၤနီၤန့ၣ် ခီဖျိလၢကျိၣ်အိၣ်စ့အိၣ်သုးဖိသုးမါလၢအကဲအိၣ်ကဲနၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဆှၢဝဲဒၣ်လၢ ပကတဲလၢ အဝဲ တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢအဒိၣ်အထီဒ်သိးလၢဝ့ၢ်ပူၤလၢပှၤလဲၤတတုၤက့ၤတတီၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ အဝဲန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်တ့ၢ်ဒၣ်ထဲသုး, ကဘၣ်အိၣ်တ့ၢ်ဒၣ်ထဲသုးဒီးပှၤလၢဒုးတၢ်ယၤတၢ်ဒီးသုးခိၣ်သုးနၢ် ဒီးသုးဖိသံၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီး ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ခါဃီန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ကဘၣ်အိၣ်တ့ၢ်ဖဲန့ၣ်, ဒီးကဘၣ်ခီၣ်ဒုးဝဲဒၣ်တၢ်ဒုး, ခီပညီန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်အိၣ်ကွဲးလၢဒၣ် ငါမသေ ငါ့စခန်းမကျ, ယမ့ၢ်တသံဘၣ်န့ၣ် ယတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ် တလီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်တိၢ်သံတိၢ်ဟါမၢ်သးဖဲန့ၣ်, အဃိသတးန့ၣ် တၢ်ကလုၢ်လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်, အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ဒ်ပမ့ၢ်သုး, တၢ်လၢသုးအီၤန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒၣ်လၢထီပဒီလီၤမး, အဝဲန့ၣ်ပှၤဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်န့ၣ် အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်မၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအကတိၢ်သံတိၢ်ဟါမၢ်သးအီၤဒီး ကမ့ၢ်ဒၣ်သုးလၢတၢ်ဖီလာ် ဒီးသုးခိၣ်သုးနၢ်လၢ ပကတဲလၢပှၤထုးထီၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤဖဲန့ၣ်, ဒီးသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲကဘၣ်အိၣ်သံအိၣ်ဟါမၢ်သး, ဒီးကဘၣ်ဒုးတၢ်တုၤလၢသံလီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် အဃိသတးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဟံၣ်ဖိဃီဖိန့ၣ် တၢ်ထုးထီၣ်ကွံာ် အီၤလၢာ်လံန့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် အဃိသတးဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အီၤဒုး မ့ၢ်ကမၤဝဲအပတီၢ်ထဲလဲၣ်, တမၤဝဲအပတီၢ်ထဲလဲၣ်ဟီဒုး တယါတဘၣ်ဘၣ်. နာ်က့န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ဒုးဟးထီၣ်လံန့ၣ် အဝဲတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးတဲဒီးဒုးနၢ်ဟူဝဲဒၣ် ပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢပှၤကညီစှီၤကျိာ်မ့ၢ်နီၤ တၢတၢတခါ, ဒီးခံခါတခါန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အဝဲတဆဲးဃီလီၤ. မ့ၢ်တၢ်တခါလၢအဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးဒီး ပကတဲလၢ အဝဲန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ပိာ်ထွဲလီၤမ့ၢ်နီၤ. တၢ်ခံခါတခါန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် အဝဲပှၤဆါထူလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆီၣ်ဆီၣ် ထူဆဲးန့ၣ် အဝဲပှၤလဲၤနုာ်လီၤ ခီပညီအီၣ်ဟုၣ်မၤဂီၤဒီး ခံဝဲထူန့ၣ် ကလီၤလၢဝဲဒၣ် က့နၤကလီၢ် တဘျုးကထိညါမ့ၢ်နီၤ. ထူန့ၣ်ပကတဲလၢ ကဘၣ်လၢ အပီၢ် 1 ပီၢ်ဘျဲၣ် 2 ပီၢ်လၢန့ၣ်အသနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တုၤလၢတၢ်လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါက့ၤအီၤ, တၢ်လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါက့ၤအီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒီး အဝဲန့ၣ်န့ၣ် န့ၢ်ဘၣ်က့ၤဒၣ်က့န့ၣ် အကလီၢ် 1000 ဘျဲၣ်မ့ၢ်နီၤ. န့ၢ်ဘၣ်က့ၤဒၣ်က့အကလီၢ် 1000 ဘျဲၣ်. ဒီးပှၤဟုၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပယီၤခီၣ်ထံးအီၤန့ၣ် အဲၣ်ဒိးစိးစွဲ ခီပညီအဲၣ်ဒိးပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဒၣ်လၢပှၤမၤတၢ်န့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ် PDF ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ် CDM သ့ၣ်တဖၣ်အဖိအလံၤအခ့အပှၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးလၢတၢ်နီၢ်နီၢ်တခီန့ၣ် အဝဲပှၤဃုသ့ၣ်ညါက့ၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးအီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖၠူၣ်စီထံ ဒီးပျ့ၤသိစံသ့ၣ်တဖၣ် ပယီၤကမျၢၢ်စံးတၢ်လဲအီၣ်ခးသ့ၣ်တဖၣ် ပာ်ဖှိၣ်လိာ်အသး ဒီးအဝဲန့ၣ်န့ၣ် မၤဝဲဒၣ်မ့ၢ်နီၤ မၤဝဲဒၣ်အဃိသတးန့ၣ် တၢ်ဖီၣ်န့ၢ်အီၤဒီးတၢ်သ့ၣ်ညါအီၤ ဒီးအဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်ပယီၤတခီန့ၣ် တၢ်ဖီၣ်န့ၢ်အီၤဘၣ်ဆၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ပကတဲလၢအကစၢ်ပှၤအဃိသတးန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်လၢကဟံးဝဲ ဒီးနၤယၤစၢဃာ်ဝဲဒုးစၢဃာ်မ့ၢ် ပှၤဃုဂၤနွံဂၤန့ၣ် စၢဃာ်ဝဲဒၣ်ကယၢၢ် ဘၣ်ဆၣ်ဒီးကမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်မၤမ့ၢ်အလဲၣ်လၢ အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ခီပညီဟံးက့ၤဝဲအစ့တနီၤ ဒီးကဟံးဝဲအဂ့ၢ်ဝီ ဒ်သိးလၢပှၤသဝီဖိမဲာ်ညါ ဒ်သိးလၢထူဆဲးကစၢ်မဲာ်ညါဒီး ကဟံးဝဲအဂ့ၢ်ဝီ ဝံၤဒီး အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ခီပညီန့ၣ် တုၤလၢပှၤမ့ၢ်ကဒၢဟီန့ၣ် ကပာ်ဝဲ ကယူၤကွံာ်ဝဲဒီးကထုးကွံာ်ဝဲ ကသူကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်လၢအဂၤတတီၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖၠူၣ်စီထံသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ လၢအမၤတဘၢမံၤတၢ် လၢသုးမုၢ်ဒိၣ်အတၢ်ကလုၢ်ဖီလာ် ဘၣ်ဆၣ်ဒီး တပၤဒ်န့ၣ် မၤဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်ဝဲဒၣ် အဟံၣ် ခီပညီမၤဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်ဝဲဒၣ် အဟံၣ်ဖိဃီဖိ မၤဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်ဝဲဒၣ် အတၢ်ကရၢကရိလၢတၢ်အီၣ်ဆူၣ်မၤဂီၢ်န့ၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်သၢခါတခါ ယအဲၣ်ဒိးတဲဖျါအီၤန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢအဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပှၤလီၤဘျၢကွံာ်ဝဲဒၣ် ပှၤဂၤ 700 လၢအဝဲန့ၣ် ယမဲသ့ လၢမၤတလ့တဲဖဲန့ၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲ တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ် နာ်က့ဟီန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်တခါန့ၣ် ယလဲၤဟံးဝဲဒၣ်လၢ အဝဲပှၤသးပှၢ်တဂၤ ရှဲလီၤဝဲဒၣ် ဒီးစံးဝဲဒၣ်ပှၤလၢအထီခးဝဲဒၣ် ပယီၤသုး ပယီၤသုးလၢအထီခးဝဲဒၣ် ပယီၤလၢအထီခးဝဲဒၣ် သုးမီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ် ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်လၢ အ Facebook အ page အပူၤန့ၣ်လီၤ. ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဒ်အံၤဒီး တဘျီအခါန့ၣ် ပှၤလၢအထီဒါဝဲဒၣ် သုးမီၤစိရိၤ တဲာ်တဲာ်ဖျုဖျု ဒီးပှၤတဂၤလၢအထီဒါဝဲဒၣ် ပှၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တဝီတဖျၢၣ်မ့ၢ်နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် မြို့နယ် တဖျၢၣ် ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တဝီတဖျၢၣ်လၢပှၤလၢအထီဒါဝဲဒၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၣ် တဲာ်တဲာ်ဖျုဖျု ဒီးမ့ၢ်ပှၤလၢအထီဒါက့ၤဝဲဒၣ်ထံ ကီၢ် မ့ၢ်ပှၤလၢအထီဒါဝဲဒၣ် ပကတဲလၢအခိၣ်အနၢ်မ့ၢ် အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢကွဲးလီၤဝဲဒၣ် ခီဖျိလၢ တၢ်ဒဲးဘူၣ်ဒဲးဘးအီၤအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တိၢ်ဝဲဒၣ်တၢ် တၢတခါန့ၣ် မၤကမၣ်ဝဲဒၣ် ပကတဲ မၤဘၣ်သး မၤကမၣ်ဝဲဒၣ် ထံကီၢ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ ခံခါတခါန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအထီဒါဝဲဒၣ် အခိၣ်အနၢ် ဒီးအတၢ်ကရၢကရိ ဒီး သၢခါတခါန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤတဖုလၢအဆၢထၢၣ်ဒီး NLD တဲာ်တဲာ်ဖျုဖျု မ့ၢ်ပှၤတဖုလၢအဆၢထၢၣ်ဒီး NLD ဆၢထၢၣ်ဃုာ်ဒီး ဒေါ်စု တဲာ်တဲာ်ဖျုဖျု အဃိသတးန့ၣ် နဲၣ်ထီၣ်အစုမုၢ်သၢဘိ နာ်က့ခဲအံၤန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်လၢ အဝဲန့ၣ်န့ၣ် အသွံၣ်တလီၤကၠီနီတဖျၢၣ်ဘၣ် ခီဖျိလၢအဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကွဲးဒၣ်လၢ အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပကတဲ ဆယ်ပါးသီလ မ့ၢ်တၢ်မနုၤ ဆယ်ပါးသီလ ဟါ ကအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲန့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါထံၣ်တဆံး ခီဖျိလၢ ထီခးဝဲဒၣ် ဒီးထီဒါဝဲဒၣ် ထီခးဝဲဒၣ် ဒေါ်ဆန်းစုကြည် ဒီး NLD ပှၤပၢၢ်ဆၢတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ပျၢပျၢသးသး ဒီးခဲအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢကလၢာ် ပကတဲသုးမုၢ်ဒိၣ် တဲလၢ တပ်မတော် မ့ၢ်နီၤ တပ်မတော် တပ်မတော် န့ၣ် အစ့နီတဘၣ်ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် အသွံၣ်တလီၤလိညၣ်တလီၤတ့ၢ်ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ခီဖျိလၢအထီဒါတၢ်န့ၣ် အဃိသတးန့ၣ် အဲၣ်ဒိးတဲလၢမ့ၢ်တဲလၢပှၤကညီကျိာ်လိၤလိၤန့ၣ် အဝဲ nature disaster မ့ၢ်နီၤ တၢ်ထံတၢ်တီကစၢ် စံၣ်ညီၣ်အီၤ ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ဆူ တၢ်သံတၢ်ပှၢ် အကိးညါပူၤန့ၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးတဲ သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အထံဖိကီၢ်ဖိသံန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢ ကသူၣ်အုးသးအုးဘၣ် မ့မ့ၢ်တခီန့ၣ် ဒုးလီၤဃိာ်ဃၢဝဲ ဒီးမ့မ့ၢ်တခီန့ၣ် အဝဲပကတဲလၢ ခီပညီဒုးလီၤဃိာ်ဃၢဝဲ တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်စ့ၢ်ကီး အဝဲဒၣ်အတၢ်သူၣ်ခုသးခု ဒီးပာ်ဖျါထီၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် အတၢ် ခီပညီပကတဲပာ်ဖျါထီၣ်တၢ် အတၢ်သူၣ်မုာ်သးမုာ်လၢ ထံဖိကီၢ်ဖိသံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးတဲခံ သၢခါတခါ ဒီးလီၢ်ခံကတၢၢ်တခါန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲခီန့ၣ် အဝဲယဖးဘၣ်လၢ ခေတ်သစ် Media ပူၤ အဝဲဖဲ မဟါတနံၤမ့ၢ်နီၤ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ လီၤဆီဒၣ်တၢ်လၢဘျံးတဝဲၢ်ကီၢ်ရ့ၣ်အပူၤ အဝဲန့ၣ်သုးက့လွံၢ်အပူၤန့ၣ် ပယီၤအသုးမ့ၢ်နီၤ ပယီၤအသုးန့ၣ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲတၢ်ဒုးတၢ်ယၤကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးအဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပကတဲလၢဒဝဲၢ် မြို့နယ် ဝံၤမ့ၢ်ဂ့ၤ ကၠိစိမ့ၢ်ဂ့ၤ လီလိမ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်ဒုးတၢ်ယၤကဲအီၤလၢခံသီ တၢ်ဒုးတၢ်ယၤကဲအီၤလၢတနံၤဃီတီၢ်ပူၤဒီးပှၤ တၢ်လီၢ်သၢတီၤ အဃိသတးန့ၣ် ပယီၤသုးန့ၣ် သံ ဝဲဒၣ် ဃိးဂၤ သံဝဲဒၣ်ဃိးဂၤ ဒီးပှၤမၤန့ၢ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်တၢ်စုကဝဲၤတနီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. တဂီၤညါအံၤဟီဒီးအဝဲတၢ်ကစီၣ်လၢယအဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါထီၣ်ဒီး ကမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဝဲန့ၣ် တကဲဖိန့ၣ်လီၤ. မ်သုကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ဘၣ်မုာ်သးဖှံ ကိးနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ ဒီးတၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါ ဒီးအဲၣ်ဒိးဒုးနၢ်ဟူသုန့ၣ်လီၤ. မ်သုကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ဘၣ်မုာ်သးဖှံ နဒုၣ်နဒါကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လၢ ယအဲၣ်ဒိးဒုးနၢ်ဟူသုလၢတဂီၤညါလီၤ.